I don't like this. Eh? My friend, leave my house. Ẹ ma ta. Akia, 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 akia. I don't like all those kind of. Obi ata na yi. Leave my house now. Where be Atara yi? I ma gbele baba na. Yes, na because the way you are way to do, we went to the taste. We went to the right call. We don't get no day. How can you just tell me when police you work charge you with 2.5 million, you accept? How much did you carry? You know, how much you want push now? Wey dey want collect that kind of money from you? See, I no dey take this kind of nonsense o. Vbọ gu mi ẹvbo wa si mwẹ ni igho ni. U wa van nọ vbe isọki asin. Ẹdẹ nọ khuọ fiọ. Na mwẹ vbe Igho Lagua. U mu ye kpọ gha gie u van. U tuza o. Ọ yi sẹ ẹgbẹ amuna fo ne u miẹ ti mi bọ khere, u wa provoke. Yes. Wa gun wẹrẹ ọ ni. It wasn't in our video now. Now you are a man and you are supposed to say, "Yes, police, I don't have this kind of money. 2.5 million is too big. You have to pay 1 million naira." You no sabi the beg person something. You don accept for 2.5 million. You are who may expect me? He may accept that kind of money. For what? For what? Hey, u tama mwẹn igho aghẹ, vbọ gu mi ẹvbo wa si mwẹ ni igho ni wa provoke. U wa van nọ. Now, Enugbe na masa. Una ẹvbo ma mu fua ami ẹri. Ma mu wa ẹri iwina nọ iwina na. Ọ ma de fiọ vbe rio. Ọ kere vbe police ni gbe 2.5 million ni. Ami 1 million u we mi settle iyan. Ọ ni ẹri gwe agbele aba. Wa pull the crowd. What's the problem? What's my problem is? No problem. A problem nọ imẹ na, you are my problem. Even imẹ, wa miẹ ebu well now. I think we business imọwẹn. We need to cut it now. Very soon. Hey, I believe in Ayari Ọka. Ọ vbe. Everybody can many. What to do? A pastor dey bear that manage well. Uda mẹ, uda, e do gbe, e do ka wese. Ọ ke nọ tin ni bọ. Nọ mwẹ ki ni na na. A ni ya ga ewe. E ba mi a pia so we. E ba push or there. Who you help? So he has getting. Ọ bha si mwẹ ni ko ko wa wa mu egbe mu dade. Your first na gold. Abe pa kwe. Okay. No problem. But even in your tiny ọpọlọgbe, ọpọlọgbe, ọ wa ni problem ni, well, you lean down and beg them. I will tell you 500,000. Wey guy wey police wey dey wan take go. Iye, impossible. I will pay that money instantly. E get say yẹmi nana. I agree on 2.5 million. You no sabi beg. A gha we vbe ẹgbe mẹ. Ọ zẹ mwẹn kokhiẹ, i gha mwẹ gbe gbe to ni. A do miẹ mwẹn fo. Ma understand. Ruda iwini, mana a gha ghẹ ghọ ya re, ọ gha mwẹn kho fiọ, a gha ya le mu Lagua. Wait, is this where 2.5 million ni? At least, I mean, 1 million. U vbe gbe yan bọ. They will keep quiet. Ma ghọ ni tale mẹ na sẹ mẹ na, because of the neighbourhood ni kọ wa, they are testing with the money. You mean I accept it? Ẹ ban we, now you are talking. Now leave. Ẹ ban na mẹ họ. When you tell me, I hear you. Leave my house and go. I go inside me door. If we are the business now, get out of my house. Una go inside me door. I will break your head. My friend, leave my house. You better pack away. Leave my house. I can't manage it. Get out. Oh, you helped. Get out. Nonsense. Imose. Sister. Oh, ẹvbẹ boy na yo. Nọ kwa. Tẹtẹ, ẹvbẹ bọ ma gbe. Yẹ wa a gu gwe. Ma yo. Then we na ti mẹ, mẹ a gu gwe gwe lo piẹ arido. E do pia de ti we. Mẹ de go de se for the happy ended. Mẹ gi se bọ ne dọkpa ya ya mu gwe. Iye wo via na, na unu esta mẹ nọ je na ya happy ended. Agbọn yi. I nu ya zo, i nu ya zo. Eh, wa we ki wi. Eh, o. Wa kha ma we fo eke eke ma họ si. Mummy ni ya kha mẹ eki vbe iyobọ. Wi ya mu ya rie uwẹ obọ. Iye gi nọ tuo mẹ, iye ne tuo mẹ, iye gi ze yi mẹ. Iye gi wa keke, nọ wa ni na vbe kha mẹ ya nọ a. Mọ gbe ti wa mu igan mu egogo. Ọ de ya mẹ wo ni vbe de vi ya eva ni ya vbe a ri iyobọ nu. Eh, no, we need to tell you something. Ebe i wa kọle ki nọrọ. Iyi vbe ke kọle mẹ. Mẹ tete ya wa bẹ mi kuni na lusami ya. Ọmọ kan man nọ gbijẹ o, ọmọ nọ biscuit gi ma. Ọmọ nọ bẹ ya bi. Ẹ ma wo lẹri ẹ. Mọ se. Ma. Wọ ma lọ tell me messages. Te vbe ya vbe tama iye ra. Te unu ma vbe tie mẹ wa te vbe wẹ obọ lobọ. Mama vbe ki nọ vbe imẹ nọ rọ. Uwẹ ye wa ye miẹn eto ghi mẹ amuyu. Ọ gba vi bata mẹ wa vi ẹwu mẹ etọpọ wa vi ọ. Ye ya gbe musere musere o, you don't like me, you go like me don. Ye wa gbọ ni khian. Ye wa gbọ for club to club. Mama, ẹgẹ ne ovẹn ya sa dele, at the celebrate. Body go tell am. Ha. Ọ ghẹ lele gbe. Gbọkwa sẹ ki aye? Ọ ye ne ne da de club khian, ye wi ugbolo ki ye ma ẹmwẹ vbi, ẹsa gi ehu. Wẹ si aye, mẹ ọ no kpọkpa gẹ ka pian dẹdi vbe zeke ne a mu ẹko nẹ. Vbe dẹdi vbe ze ebo nẹ. Ebo nẹ, na ma logo. Ne a mu ẹko nẹ, ne a bẹghe ke ọmọ ya gbe mẹ ye owa. Ọlọghọ, emwi ne ọ wa sunu ẹre. Mẹ to bi mẹ, ọ ma gi mẹ na rẹn sunu, tama wẹ gbe, mẹ vbe ru mẹ vbe mẹ wo bu. Sister! Mose, de na obọ na ima ẹn. Wẹ ya ru? Mose, eni mẹ ya ru. Gele wo si a di biẹka ima, ni biẹka ima zeke yo. Awa! Ọ ha gu mẹ fo ya si ya si lẹ la wa. Mẹ na ye we bo ni, in fact, otiti mẹ na te vbe a wẹ nene ne kiri a hian. Ẹki gha mẹ ti piọn mẹ ya piọn, imẹ ti piọn ebo 15 bo kpẹ piọn, a rẹn ghe ma rẹva. Uwa piọn ẹdiẹn. Iye. One after the other, next, uwa piọn, ẹ wa gbe lọ yọyọ. Nene ki te mẹ kẹ mẹ jọ nene. Sister, la wo wo. Ọgọ ni, ọgọ ni wẹ na ta ni wẹ ibiẹka ni mẹ ye, avbe ibiẹka gua lu ẹ. Ibiẹka ne ọ ma ku ikue bubẹ, ọ zeke yọ, ibiẹka ne ọ ku ikue bubẹ, iran zeke yọ, iran ka kuku ni gberra nẹghẹ ne iran ya rrọọ kan. Ẹ te iran gua lu, Ibiẹka ya fun ẹvba. Emwi ya da wẹ de ni ma miẹn ebo black ne ọ mu si wa piọn yọ. Bẹghe. Iwe ya ghi nia, a ma te ni go khian vbe owa. Mummy, ọ ya tie o, na rinmwian gbe, te ẹki ma ju na mu iyobọ ne okpia rrọọ. Mẹ ke suẹn a jọ re, ẹkẹ ine package ni mẹ ya jọ re, ọ do akhọn na jọ. Mu mwẹ vbe iye mwẹ, ne ikpia ya vbe ikpia ne ẹdia ne iran wa ya vbe aro ẹre wa na, ima mẹ. Iran wa mu mwẹ je, je ka rọ kpẹ ghe igho ẹgbẹe uju ne wa kọlẹ ọgbe boys. Ẹmọ wẹ vbe wan, wẹ wa miẹn oge start afian ne wẹ ghi jere gha khuẹ rrọọ. Ọkpia ya miẹn wan fo na. Te mẹ vbe ya wọn na te bre. Ne wọn na te bre vbọ. Ọ yi biẹ kiki a ya miẹn wan fo. Sokpan iran wa ma wan ni, iran wa ma fian o. Iran do ati mwẹ gugu. Iran titi wẹ mu gu. Ah, iran ta, ne iran ju ne iran ta. Ebro wẹ wẹ wa wan yan ọba, ọ do wan na ti fo. Na zi oka ẹnẹ na mu iyobọ, ọ wu wẹ baba na. Wa wo ya wo mu bọ, ọ do ya, ọ ya koko mu. Chop the bread. Iran de bu ma. Ogbe ọni Mose. Ya bẹghe wẹ yẹ vbe a sẹ o. Wẹ sẹ. Right. Owo ti. Amara, mu mẹ Amara. Wẹ yẹ o. Ẹ ọ ta. Wa bu ẹvbi ẹ. Yeah, I want to get that you get me. Maybe the offer will be that just for you to get married and be together for once and for all. Ẹ ọ ya mu mẹ gbe. Maybe ọ ye na de a mẹ, maybe ọ ye. Eho ya ye rọ ne mẹ zẹ rẹ. Eja, Eja. Ọ ba tọ ni. Yes, I cannot just be guarantee 100%. Say the way ye or the, De nọ ni dede nọ hia do de ba dodo, wo bu wẹ. Yeah, I do want time. Ewu, die o. Epa, epa ni, ọtẹn, ọtẹn ra. Okpia ni ya mi nọ gbe. Ah, yes. Ọ wa yin vberriọ vbe ra da vbe Ah, ra kaka fẹ. Bro. Egbẹn sẹ ni mi ra se re so nọ wẹ egbe ni yo ni ma na. That is a fact. Ite una wi yo bọ ni. Ah, ọ wi yo bọ ni bro. Na, we de ro na, we wi ewe marriage ni, ma mi o wa ni mo sese. So na pẹ to wa ni. So na pẹ to wa ni. How do any man work here? How can you suggest a thing like that? It will not work. How do any man work at all? How can? Wa mẹ te no wẹ baba. Oh, you know where Baba is old. They can only call it so. What Baba needs now is food. Ọ wa rhie evbare enjoy, I can say do for me. I'm maintaining his house. I know, but at least I know, but at least we still need to pamper him. What will I do now? To me, I would have suggest where That one raise some money. Tell you the beauty I ask for business. Because the business is not money here. But I will give you good Baba. Everywhere we go to balance. Ewoo, imẹ ti mẹ kọ, mẹ ti wẹ na wa, na wa viẹ, ni wa wẹ gbe mẹ viẹ ya kpa re. Okay, if you do that, so I will not be here. Then wa kẹ ya kẹ ni baba. Iye na ni nẹ na. Ah, no, no, no. I don't buy that idea. I don't buy the idea. Ẹghẹ te a gba owẹ. Ẹghẹ ma tọn. That is what we need to do now. Wetin you hear wetin we do sha? I think what we need to do here, no one more will look another. So that the woman will be taking care of her husband and his father. Abi ne imẹ wa wẹ gbe kọ wẹ baba kẹ ya na wa du na kpa. Eh? Wẹ ni causing wahala o. Wahala na. You forget where Baba is our backbone. Baba already by Yeki. If Baba should leave this country now, a problem in Kokwa. So I don't got that idea at all. What I just suggest is taking the first son away so he can take care of Baba. And the woman here will be caring for the father and her husband. Nọkpia nọ rrọ tẹ rọ wa ke ọmwa ye ase okhu ma ghe ẹre. Ase na ira lo sọ wọn lọ lọ pẹ. Nokhuo nọ rria. Owo dọ na mi ye ẹ ti ọ gbọ mi si. Wa mu nọkpia, wa ti mu ya ivan. Iya ẹ ti mu ya ivan. How? Iya ẹ ti mu ya ivan. Where ya where? Ẹ kha ma da fu ẹ na. Ọma mu gho yọ wina. Ọma je wa ya wina. Ọ da fu ẹ na ko, iya ẹ ti mu ya ivan. Since uwẹ ọvbokhan rre, ma gba ẹgbẹe ọvbe sẹ vbe obọ na rre, a vbe gba ovbi a miẹn uwa ẹre. Ovbi ma vberriọ. Ovbi ma vberriọ. There's no problem. I got the idea. Okay. A miẹn vbe unu okpia, a miẹn oya ni ma gbe, a i te wa sẹ a vberriọ. Ẹ complain, ẹ nẹ mẹ anything, mẹ ghi ma ma vbe a rre. I know you are a cheerful giver. Hello, Kizo. Eh, rotogwe, rotogwe, rotogwe. Eh. Emwi, e ya wa ma, a ma fian ma. Ẹ bẹrẹ keke vbe wẹ emwi, ẹ wẹ ghe ni, ẹ bẹrẹ si ni. Ẹ ya ma vbe so de gbe ka gbe. Ẹ na so de ke so ya oni agbe mi headlight. So I have to park ko na piante ya ready. Wẹ mu ni ma de mi ya je ni a. A ma je be ka le je mo ya wẹ wa bidun. Ẹ na pa so ire dia. Igbe so de si ire dia. Uwẹ a ta unu na yi. Ire odọ guẹ na ọ zẹ gẹ a wan ọnọ a te were emwa na. Ẹ vbe wẹ still problem rọ. Okay, okay, okay. Guẹ. Uwẹ ẹ lọ nẹ, ọ tuẹ ne okhuo. Uwẹ a ta na. La ẹmwẹ gẹ nu, la wa rere ore dian. Ma guan ni ha o. Wa ne ọ te mwẹ a, wa gba guan before, vbe te uwa wa mu iso na, vbe te uwa wa si ẹse otọ. Mẹ, a wẹ na do rhe vbe ne uwa eva ya ku ẹgbabọ, wa vbe ne nọ. A o ma hẹ ya gu uwa o, na miẹn ẹmwẹ ne ima ta yọ. Wa ghi ma, a ho na so ya ghuge. Ne u tama ọmwa tuẹn, wẹ ma nian. Bẹ ẹkọn da ne wa igua yunmẹ ni. Mẹ wa egbe gbe tọ nọ, so ya gun awẹ at least. Ọ wa va nọ vbe fo. A tu panic we me big eh. Ya gbe side mirror fi ko. A o du no sie. Ama ọti ẹnẹ kẹdẹ gbe kian lọ ti mẹ wẹ ki mi ri. Ime de mi ni, e ma de judge yi. U mẹ ti rhie obọ yọ na. Vbene ẹna ghi mẹ ọkọ wa, mi married man. Ọkọ wa. So, u tu wa si ẹn. U mẹ ti rhie obọ yọ, ọmọ emwi ne ọ ma re na, wẹ mẹ ti vbe ru mẹ de ta vbe rhie vbe rhie ọmwa. Mẹ ti rhie, wẹ vbe wẹ sẹ na. U mẹ ti rhie. Gie a nọ ma eku ẹ. U mẹ ti vbe ru emwi rhọkpa, u wẹ vbe orukhia vbe a gbe side mirror, ẹ vbe gbọmwa. U da wẹ kpọlọ gbe mo sẹ, wẹ vbe sẹ na. U yi wẹ. Wẹ vbe ti chest me a, wẹ na tẹ. Gie a nẹ, ọ ma ko wẹ kọ, u wa ta na. Ewu ọbu. La wa lo ọmọ egbe mẹ. Emwi kha, obọ fi bi. U gua lele ma wẹ, a mẹ rẹ ọkpa kan wẹ na, lẹ ya bọ lele. A, ya ru kevbe do ta fo, vbe mi enu vbe ye vbe wi gua ma vbe lẹ mi. Wa ma na wa mi lẹ, a quiz a. O ma le gbo ya ko ni, wẹ mẹ na ke na, ya la ko ni. Ẹ, wa je lo. Wa lele ku de na. Ọfọ na fori o, tu ma. Ẹ, wa la mo o, u ti. O ma le gbo, ẹ, o. Ogun mẹ wo dọ de ya wẹ de lo ni mo dọ na. I to reach my house, I dey miss that side. Okay. Mo ri ni a ye, we be so. Eso do de pẹrẹ de dia. When I complain, na e ya wa. Glory, Glory, Glory. O tun ro wa ghe Glory. Ẹ i tẹ mẹ Glory ma mẹ, ọ ma kpọn ni khian. E Glory sẹ yọ ma ya. Glory gu ọmwa rre ọghọmwa. Na wa o, bẹghe ọnọ na, ẹ da wa ta vbe that first time na wẹ, owa na vbe ru ya mu ẹre ye otọ ọdigba gbe. Ẹghẹ vbe na na, ẹ i mẹ ya ghe vbọ. Na na na, ma set nẹ na. Eh? Okay, how you na come now? Ẹ vbe rre compound na, but now we everywhere is just rough. How come? Ọmwa rre owa na. A bu ẹdẹ rọ gha complain wan a gbe irẹn wa, Glory rhie vbe eni, Glory tota ye owa. Ọghọ ni wọ, na gbogbo. Wa gba hia, wa gba ẹn wẹrriọ wa ne ọghọ complain ma wẹ nẹ tobọ wẹ ya deport. Wa dẹlẹ emwi ya fẹfẹfẹ nẹ ne ọ tobọ ya le evbare. Ne ya ye Glory. Because Ibẹnẹ nẹ. Ẹhẹn, a wẹ ọsọ nẹ na kpa ye gate evbare. Ọ vbe vberriọ ye. But anyway, calm down. Ibude ye rọ nọ a rre ne Glory ne ọ la owowo. Ore ne ọ rhirhi a yo, a ma wẹ ne ọ vbe khan vbe ne ọ i gie nọ nian. Ọ vbe a die owa ne ọ do a vbiẹ. Ọ da kẹ ne irẹn vbe ya vbiẹ rre na, ọ ma ma sẹ vbe owa na na. Glory zẹ yọ, ọmwa nu kẹ na ya gu ẹguan si akhuẹ, ẹ zẹ yọ ne ọ rrọọ ẹkhẹ ne ọ ya ru emwi. Ọma, ọma, calm down. Ya rre vbe akhuẹ. Ẹ ne uwẹ ya ko discharge si mẹ, ẹ ọ wẹ ta na. No, this is a promise. Ya rre vbe akhuẹ. Uma na rre 2 weeks, I find out wo. Wẹ wa kẹ ma. I promise you, I will. But, yeah. Ẹ ma nẹ ẹmwẹ ne I tama, I na wẹ ọmwa gha call you. No, pay go your account. If the person call, you only you go there, you punish her, 'cause of what you are, you know. Or what call you, we do me a lot in the camera, woman me a lot, we don't call you. Ẹ vbe ni ghi na. Ẹ wẹ zẹ the border. Ma ẹ vbe rhi ma do do ma. Fete kherhe ma vbe ẹvbo na. No, forget about the person. Ẹ call wẹ ọ fo ugbe. Ya tama wẹ banna, you can just permit the person wẹ u rrie gie rẹn. Ọ wa dey easy nẹ. Ẹ vbe rọ stress wẹ, you only do it. Ọma. Iran rere ya call you, wẹ ka ma wẹ. Ọtẹn mwẹ ghe Festus. Kọyọ. Ebi ya vbe jie. E wa ẹ jẹ o, wẹ vbe ne vbe mẹ. Ọna ọghe ẹjẹ mẹ. Ẹ ma ta. Wẹ a gha ru imẹ ru. Ọ ma kha wẹ ọmwa ne ọ lele ọmwa gie yi. Ẹdẹgẹ, wẹ ma smile ye, ye wa serious. I do ghẹ nẹ wẹ, u mu mwẹ ru. Ọ dẹ vbo? U ghẹ mwẹ kakabọ. Iji. Bẹghe wẹ, mẹ i miẹn emwi rhọkpa vbe obọ uwẹ. Ẹ vbe na ya ve, ẹ rri u ya rae. Na, u khian ne ẹ yi ẹvbe rriọ. Ọtẹn mwẹ, laho o. Wa ghe emwi ne ẹ vbe fẹfẹ ne ọmọtọ na nian. Ẹ rre obọ mwẹ. Ẹ rre obọ mwẹ hiehie. Ọga mwẹ ghe Kingsley, ọga mwẹ khian. Yan ọga mwẹ khian. Okay, ọna rre obọ mwẹ ya dee. Ọna rre obọ mwẹ ya dee. All the problem, ẹ ya rre ọmọ uhun. Nene igho gha rre, ogigho nọkhua gha rre, ogi otẹ gha rre, ọ mu ya khara ota yan. Ọ i sọ ghe ne mwa na trouble left and right, a bu mwẹ ya dee. Amio. The main money, e Kingsley ọ rhie, ọga imẹ ni. Ọga wẹ ọ rhie, igho egu wẹ, igho la wẹ kpo, igho la wẹ kpo. U na rhie otọ, u na bọ owa. Igho la wẹ kpo, u rhie okhuo, u biẹ. Igho la wẹ kpo, imoto vbe yin khian na. Mẹ tobọ imẹ mwẹ, ẹ yi bata ọsian mwẹ ke yan ru. Igho rẹ, igho rẹ, igho rẹ, igho rẹ. Ẹghọ ni package ya je, ọ dọ na package. Dede package, iwẹ ni khama wẹ, uwẹ mwẹ vbe ẹvbo na. Iji. Ya wẹ ne ẹdẹ gbuẹ, ọ gbuẹ. Ẹ ma ta. Ya wẹ gbuẹ, ẹ vbe gbuẹ, ya wu miẹn akhuẹ, u miẹn. Ọ ma sẹ vberriọ nian. Dede ọ ma sẹ vberriọ. Ọ wẹ threaten mẹ na. Ọ sẹ, ẹdẹ na threaten da, I na gele ta ọghe ọkhọ, ọkhọ si. Wẹ mẹ vbe mẹ vbe ẹvbo na. Wẹ mẹ vbe ni mẹ gbe, ya gbe nọ, ko gbe, ya gbe nọ. E Kingsley ya mwẹ khian. The whole day ta ni hu wẹ ya gije. Imẹ ya ke mẹ na, ya ke sun na, egbe Kingsley. Ẹgbẹn so wa yọ rre de vbe dọkpa, erẹn a ba vbe owa wẹ. Ẹ ma ta, I gie mwẹ o. La baba, ma i sẹ vberriọ. Ma ko de, ko de, wẹ ko da ni, a igho nọ. Ẹhẹn, wa igho nọ. Ya wẹ gbọ na. Okay, ọ ma khuo fiọ nia. Relax. Uwe na khae, uwe na khae, uwe na khae. Baby, baby, what's up? What's up? Tell me, a matter ni ma wo gba discuss. Okay. I'm here. Wẹ mẹ na lẹrẹ lẹrẹ yo, eke UK rre every time na. I te wa zẹ vbe owẹ ni one day, ne u do tota ba mwẹ vbe odọ. Wa vbe ke na rre fun kpa. Eh? Ma do gha rre fun kpa? Yes. No, ma wu wẹ na gha stay ye UK, but now, what about our business? Wa kẹ ya run nẹ? I te ya run nẹ. Ọmwa ka gu ma gu we ti vbe dian. Ọni ọkpa ne uwẹ ma understand the word. Mẹ na kpa emwa na rre ban na. Iran ni mia, mia ji wẹ, okay, all those one of wẹ run all those things and now. Ọ ma ye iro ọna gba okotọ vbe egbe, and they can easily set us up. Iran ni sunu, ẹ sunu kaka. Ẹ vbe ne ima vbe kpẹsẹ vbe business na. I know. Ma ni ma ma edi la ma hin vbe wẹ, ọni ẹ ti ma ẹ ti do afianfian ma ye gbo ni na. I know, okay. But the mi no was here, u na make that suggestion. Wi o ha me ma hin. Me khian mẹ nẹ a. I khian mẹ nẹ na, ene ẹdẹ ya gbe vbe mwa ya khian mẹ. I know that. Ene ẹdẹ ya gbe, I khian ta wẹ ẹdẹ gbe vbe na ni vbe a ghi ghọghọ, no ma ye ti vbe ghọghọ. But ẹdẹ ya ọ khian ni na. Ọ si ẹ, I wa settle down na marry na wẹ marriage ni suan biẹlẹ. Okhuo ọmọ la ẹ, ẹ do kpia. Oh, now I get your view now. Okay, the idea, I buy it. I like the idea because even me myself, I'm even looking up to it for the marriage aspect. But the main fact is that if you want us to get married, so I would like that to happen. But ni ma wa quitted the business. So once we get married, we go to UK and stay there together. Ewo, ẹ tin. Ẹ ti quit the business, ẹ gba na. How? Ewo, mẹ ti a rọ nẹ na. Ẹ ma rọ na. Who said you understand the life here? Ọmọ ka we ma rọ nẹ a. I know of that. But iran na na, man, I do ye no do busy do gbe iran. Na me know how they take dey run am for here o. Because when na we we, I know how I take dey tackle them when anything wan sup like that. Me na I want to read that gap na I work mo dey give them. They can easily set us up. All those men, because of greed o. That is the country we are o. Ẹ sunu. Ẹ vbe ni mẹ vbe sẹ, ẹ vbe ni mẹ vbe mọ otọ sẹ vbe business na. Ẹ ti sunu. Okay, ọ ma, don't hurry o. I think we have to think about it. I will think about it very well. Ọni iwa ẹ ma tun wẹ. U fu na think about it. Wani ha vbo de think, ẹ no wa ri take years na o. Ẹ vbe nọ bu, ẹ vbe nọ tan gbe. No worry. Matter wẹ ma, the one matter wẹ ma ka. Wow. I don't understand. First of all, I run online business. I mean, they one of them. I mean, why we are stop since they be kind of why we are well. Ọ gha ma ladian. Imẹ have a, oh, ma shut the phone ah. Wẹ ka mẹ, I give you mẹ description. Imẹ ya sẹ owa se iri ba, wẹ u wa. U wa ma yi, wẹ na ladian. How far for the business? Only one wa the main matter. May I move? I get many places to target. Wẹ wẹ, wẹ si ẹmwẹ na tama. As in? U call mẹ na tama wẹ wẹ, e level na, I mu wẹ. U force me. Na we the account we no make na pay go to the account. So maybe Osalobua wa ya we bless me. Get appointment kha ti ma wẹ. Uwẹ and mẹ, uwẹ u wa. Uwẹ and mẹ gba u wa. So u we stress me na. Igho na ma ya na ria no se. Egbe wẹ a ni me na. Ma do get appointment. So ẹghẹ ni ladian ni wa do tama wẹ la, ẹ i trouble me, ẹ i be ma, ẹ i will be so, ẹ i do disturb me ma. Because ẹghẹ ne imẹ ye na, imẹ wa relax. Tell me you are joking. You are not joking. Wẹ joke, ẹ joke rẹ ma, ẹ joke ruẹ wa na. Wẹ ma wẹ wa ni mẹ khian. You are serious. Ya mẹ ghi, ya mẹ ya play game very hard. Ọ kha na ma winna ni winna. Iwinna ọ ye iwinna. Ẹmwẹ ne I yo tama wẹ tama ọkọ ne winna ji, winna sẹ winna van. Don't. Bianca. My money. My money. Igho ni you power wẹ mẹ, you just take it for free. Iwinna ọ ye iwinna, bros. Ya gbọ kana, egbe awa no bere, egbe awa no bere. You want to play with me? No problem. Let me go and make an investment. Mister Victor, the nonsense you are performing now is what I don't like. I hate betraying. Or whether you open your hand, you take it like that. Take it by faith. Igho, igho mwẹ. You know, he ain't happy. Igho mwẹ. I know I take the get my money. I know the see at the block. A jo wọn, ọ tama ẹgbẹ do on that, wẹ a si otu on that, ọ rhie otu on that. So I need to pay. Wẹ no need for me to settle. I na lẹ ka ma, no, I don't do anything for free. I pay tama wẹ la wahala mẹ. I pay for the settlement too. I na pay for everything. Na ma, I khian mẹ, imẹ call the way. A boy see. If you community wa, I already seize everything. Ni I am winner. For what? God, even if I only want time away, I don't care to listen to your rubbish. What I want to say now is that even imẹ a yan wẹ, sorry, calm down. Iya ari barak. Emwi ya rrọọ na, emwi ya de oke na. Emwi ya fa eba di ti. Ya, edi ti, emwi ya rrọọ na, emwi ya de oke na, wẹ mu egbe na. I mu egbe nẹ nian. Ya ye master ni deliver mẹ se. Kakabọ na, ọ deliver mẹ se na. Rhunmwuda, rhunmwuda obọ ẹre, okuta nọ, a ka gọn. Avbe ye ke okuta, okuta ye hammer ya gbe obọ ni. Ẹ te fua. Ọdiguomẹ nẹ, ọdiguomẹ nẹ. Emwi ma ye set nian, wa hurry nẹ. Ọ wa mu epite te ọsẹ mwẹ gbe. Mẹ vbe ya yan o. Ẹ nẹ kere. Ọdiguomẹ nẹ, ọdiguomẹ nẹ. A ni vbe la isẹ obọ nẹ ba nian. I ghi vbe nọ dee, ọ ta yan. Emwi ma ni, ma nọ miẹn, ya sẹ gba ghe. Emwi ya fẹ ne taba na, I had a good time. Emwi ne mẹ i wa una na, I think wẹ inside of where me I wan crash in there, na so that na me na make the movement early. Yeah. To a handle crash inside the way stress, problem with error. But stress kere ye vbe rotọ. As in, what like it? O se vbe nokhuo ne ima gba rre. Ọ wa vbe small stress. That lady ne ima gba ke UK rre na. Ọ vbe small stress. But that is not supposed to be an error. Why am I supposed to affect you in any way? I say, why me would do any na is into small trouble. We don't know way business in the way run. And you know the kind of country you are. Why can what was it? We make it see your way, and you want to wait. I mean, I mean, I don't affect you, but I don't affect you. You know where I affect you now. So don't think about that. Yeah. You understand eke nu guan re. So, kpọnkpọn nọ, ẹghẹ tin sie ya. Ẹghẹ tin sie ya, even wẹ me a stress vbe the UK, you may even know where you support me. Boy, even me wa beg you well well now. The time na we take you go boom business. So a life you where you live. My other country now, we know how we betrayed each other. We would not imagine. I come outside inside the way me crash. So, na me wan move you by force to leave that friend tomorrow morning. Oh, no. Come, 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 come. No, don't, don't, don't. Go take your car, make you move. Yes, no, but na there me wan crash. I know how to deal with your matter. E football. Baba, ọ wa do kpe Kingsley, no, sir. You be back to me. Wẹ e football ma, imẹ, imẹ, ọ wẹ yi? Baba Kingsley. Kingsley ọ kpe ni ogbo vbe owa, ọ wẹ ya rie Kingsley nọ? Ghẹ iwẹ ne I khama ruẹn fobọ, ke egbe ọvbokhan dee ne I ya rẹn ruẹn, ọ Messi ẹre okhuo, u fi ibeleku, emwi ne ẹ ma, u rhie obọ yọ. Sokpan vbe obiẹghẹ kherhe na nian, u khẹ do fi ibeleku, ọ na ye vberriọ rẹn. Baba, vbene emwi ghi rhie a ya lele, uyinmwẹ mwẹ ma ye fi werriẹ, ewe ne emwi ya ya balance mẹ. Ẹ i mẹ ye. Rhunmwuda, eke ne I ka lele khian dẹ, vbene I ya ka ya live life mwẹ dẹ, ọ ma favour mwẹ. So I need to work in a way ne emwi ya na dey clear. Ya wa do realize wẹ ya okhian mwẹ do ye ọmwa nọ lost. I need to move with time. You know what I mean, sir? Danmwehọ, danmwehọ. Ọ, iwẹ ne I wa gu ẹre nian. Ọmwa ne ọ ghi lele mẹ khian nẹ, ne imẹ ghi rẹn nẹ, ne imẹ rẹn nẹ koko, I ru ne ọ gọ, I ru ne ọ vbe gẹ ẹre. Uviẹn ne ọ ma ẹre I ru ne ọ gha lele. Vbe ọ ya mwẹ te ẹmwẹ ne u ta na, otọ ne u ye na fi werriẹ rhunmwuda, Ẹdo, ọ tae wẹ ọmọ ne ọ ma rre ude, ọ lele ude ye owa. Ne a do miẹn wẹ vbe ovbi ẹghẹ kherhe na, emwi ne ọ ma khẹke ne a do sunu da sẹ gha ro. Ẹ i na wẹ ne I tie ruẹ ne I gu ruẹ fi werriẹ. Kobọ, wẹ fi werriẹ. Kingsley baba, I yọn nẹ baba. Wẹ ne uwẹ Kingsley, wẹ ne uwẹ Kingsley. Kobọ ma, ẹ i mẹ rẹn uwẹ ye, ẹ i la gu ẹ. Ẹ baba, Kingsley ghi nọ na. Uwẹ ghi fi eni ruẹ kpe Kingsley. Na ọ wa ye otọ, fi werriẹ. I yọn nẹ baba. Fi werriẹ. Baba, I yọn nẹ, wẹ vbe, I yọn nẹ baba, baba wẹ vbe a tie the music to the modernize Kingsley. Wa tọ baba, I yọn nẹ baba.